Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hơbŏ lăng lu bơ̆n đêl đei chôk kơplah đei tơdrong tơgŭm đơ̆ng bơngai 'lơ̆ng bu noh ăn kơ bơ̆n. Mă khan tơdrong arih jŭm dăr đei tơplih thoi yơ đơ̆ng tơdrong pơm 'lơ̆ng ưh kơ đei khan la yơ so. Lu bơ̆n kon Kră Yang, lu bơ̆n đei krao wă kơ arih đei 'mêm mơnat păng tơƀôh tơdrong pơm 'lơ̆ng hăm lơ bơngai. Năr 'nâu, năr 17 khei 3 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Brenda Williams hăm kơ̆l ƀai Bơ̆ jang mă 'lơ̆ng. Inh đei hơdai mi inh lăm anih gô lăm hnam pơgang kơplah 'nhŏng inh oei raih tơdrong jĭ jăn sư. Năr 'noh inh lăng ƀôh tơdrong 'mêm Kră Yang đei bơ̆ jang kơplah mi inh pơma dơnuh hăm rim 'nu lăm anih gô noh. Kơplah hla bơar ƀao yă kră đei huŏng tơ teh, mi inh dônh iŏk proh hơmet na ăn kơ yă kră noh. Tơdrong tơgŭm lăng nhen thoi iĕ đĕch mă pơm kơ yă kră noh ƀôh hlĭch. Pă ƀiơ̆ kơ noh, mi inh răt minh kơchai đak ăn kơ minh 'nu drŏ kăn nai oei kăl kơ 'maih nhă. Tơdrong ƀôh bơngai bu noh tơƀôh tơdrong 'mêm păng phep đep yom đơ̆ng Kră Yang ăn kơ bơngai nai noh minh tơdrong pơlung mă dang ei đei 'măn jrŭ lăm jơhngơ̆m đon inh. Lu bơ̆n đei ƀôh tơdrong pơdah tơdrong 'mêm păng jơhngơ̆m phep đep yom đơ̆ng Kră Yang hăm tơdrong pơm hloi noh gô hơtŭt ƀơm hloh kơ nơ̆r pơma ƀônh kơ hiơt. Inh đei ƀlŏk ƀai hơri đơ̆ng Jackie DeShannon lăm sơnăm 1965 kơ̆l ƀai Tơdrong teh đak kăl dang ei noh tơdrong 'mêm. Inh lui ngeh hrei 'nâu tơdrong 'nâu trŏ hloh kơ đĭ đăng. Yôhan 1 chăl 4 trong 16 đei chih thoi âu: Ƀok Kei-Dei Sư jơ̆ 'mêm mơnat. Păng minh lăm dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh wă pơdah tơdrong noh hăm tơdrong pơm 'lơ̆ng kơ dôm tơdrong đei tơƀơ̆p. Đĭ đăng kơ lu bơ̆n đei pơm 'lơ̆ng hăm dôm lu bơngai bơ̆n băt păng gô năm pơthim minh kơsô̆ dơ̆ng ăn kơ lu sư. Lei lu bơngai lu bơ̆n ưh kơ băt noh thoi yơ? Ƀok Yôhan athei lu bơ̆n yak năm thoi kơ Yang Yêsu đei yak năm bơih. Yôhan 1 chăl 2 trong 6. Kơplah đei roi gah tơdrong jang Yang Yêsu, Pôl ăn kơ lu bơ̆n ƀôh Ƀok Kei-Dei đei tuh pơgang rơmă kơ Yang Yêsu Krist, wă kơ Yêsu năm chă tơgŭm đe păng pơklaih đĭ đăng bơngai đơ̆ng yang Satan pơđep. Yêsu gơh pơm thoi noh yua kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm Sư. Tơdrong Jang chăl 10 trong 38. Đei bơngai jang hơdai hăm inh đei lăng hnhoi dôm lu bơngai ưh kơ đei pơma dơnuh lăm hnam akŭm, păng sư gô pơma dơnuh hăm bơngai noh. Kơplah inh kơtơ̆ng nơ̆r noh, inh ƀôh hlĭch kơ tơdrong pơm 'lơ̆ng păng 'mêm mơnat 'nâu. Inh kư̆m đei hlôh kơ jơhngơ̆m 'lơ̆ng thoi yơ kơplah đei bơngai bu noh đei mơn păng 'maih tơpôl hăm bơ̆n. Pôl đei pơma tơdrong bơ̆n jing bơngai 'nao, noh sư wă kơ bơ̆n pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ngăl. Na blŭng a sơ̆ Ƀok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng ling lang thoi noh. Êphêsô chăl 2 trong 10. Kră Yang đei proh hơmet kơ tơdrong lu bơ̆n pơm. Lu bơ̆n apinh Kră Yang pơtho tơƀôh dôm kơnao yak năm bơ̆n wă kơ keh kơ tơdrong proh hơmet đơ̆ng Kră Yang ăn kơ tơdrong arih lu bơ̆n rim năr. Păng thoi noh, lu bơ̆n pơm kơ Kră Yang lăp đon, păng gô ning mônh gô đei tơmam apah đơ̆ng Pơlei 'Lơ̆ng. Pơm 'lơ̆ng đơ̆ng lu bơ̆n gô hơtŭt ƀơm lơ bơngai, yua kơ đơ̆ng tơdrong noh tơgŭm lu sư hlôh kơ Ƀok Kei-Dei lăng ƀôh tơdrong 'mêm mơnat kơ lu sư. Tơdah buăl juăt kơ ngăl oei hnam, tơdrong krao khan tơgŭm kơ bơngai nai noh minh lăm dôm tơdrong pơm 'lơ̆ng wă kơ hơkat pŭn hiôk ăn kơ lơ bơngai. Athei ƀlŏk sư gô sek tơlang ƀlep dôm tơdrong đêl bơ̆n pơm. Rôm chăl 2 trong 6. Đei minh 'măng, inh đei pơma dơnuh hăm bơngai jang pơgang hăm inh, tơ lăm anih ƀok thây pơgang, păng pơư kơ duch noh, yua kơ sư pơguăng 'lơ̆ng. Mă duch noh đei plơ̆ thoi kơ nhen đei tơmam kăp jên ăn kơ sư. Minh nơ̆r pơư đei tơgŭm duch noh mơn kơ hiôk lăm jơhngơ̆m tôm kơ wă pơma dơnuh hăm inh. Păng đơ̆ng năr noh pơm kơ inh đei gơh klah song tơdrong 'mêm Kră Yang, păng krao khan hăm duch noh. Inh lĕch đơ̆ng anih jang hăm jơhngơ̆m hiĕk chôk păng kuăr 'mêm đơ̆ng duch noh. Tơpă 'nâu tơdrong mă Kră Yang đei proh hơmet ăn kơ inh lăm năr noh. Minh ƀai hơri đơ̆ng Friar Peter Scholtes lăm sơnăm 60 hăm kơ̆l ƀai "Lu sư gô băt kơ lu bơ̆n bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei" đei pơma lơ tơdrong. Ưh kơ sĭ đĭ đăng lu bơ̆n đei rơih iŏk jing bơngai pơtho dah bơngai năm kơdranh. Lu bơ̆n đei krao iŏk wă kơ pơdah tơdrong 'mêm Kră Yang đơ̆ng tơdrong bơ̆n pơm 'lơ̆ng mă khan iĕ đĕch. Kră Yang đei lơ tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng oei gô lu bơ̆n wă kơ jang keh. Păng hăm tơdrong hơmet jơhngơ̆m ăn kơ Kră Yang yua lu bơ̆n pơm dôm tơdrong chu phep đep yom păng 'mêm mơnat ƀôh iĕ đĕch. Mă lei băt kơ kiơ lu bơ̆n gô ƀôh Pơlei 'Lơ̆ng năm jê̆ hăm lu sư hloh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ nơ̆r Ih tơƀlŏk kơ kon arih đei 'mêm mơnat păng tơƀôh tơdrong pơm 'lơ̆ng hăm bơngai nai. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ ƀĕnh kơ tơdrong 'mêm tơpă kơ kon păng 'mêm mơnat kơ kon. Kră Yang ơi, apinh Ih ăn gơh đei bơ̆ jang lăm năr 'nâu, păng rim năr kon arih wă tơƀôh tơdrong 'mêm đơ̆ng Ih đơ̆ng dôm tơdrong pơm 'lơ̆ng đơ̆ng tơdrong iĕ. Kon apinh Kră Yang yua kon, wă kơ đơ̆ng tơdrong arih păng tơdrong jang kon, pơm kơ lơ bơngai gô mơn đei tơdrong 'mêm păng đei phep đep yom đơ̆ng Kră Yang, păng pơih jơhngơ̆m lui sơng iŏk Ih mơ̆t oei lăm jơhngơ̆m. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu jơ̆ năr plơ̆ng hăm dôm tơdrong Kră Yang gô đei chông ba buăl wă kơ klah song ăn kơ bơngai bu mă oei kăl kơ tơdrong 'mêm mơnat. Buăl athei pơyơ̆r kơ Kră Yang lăm năr 'nâu. Athei lăng mơ̆ng buăl gô đei mơn kơ tơdrong kiơ noh mă Kră Yang pơdrŭt buăl pơm. Păng kơplah buăl pơm tơdrong pơm 'lơ̆ng noh, tơdrong chơt hiôk đei song kơ bơngai nai, Kră Yang hiôk hơiă, păng buăl gô đei ƀôh jơhngơ̆m ƀĕnh kơ chơt hiôk. Hơpơi kơ Kră Yang yua rim 'nu lu bơ̆n ăn kơ dôm tơdrong jang 'lơ̆ng mă Kră Yang đei hơmet bơih kơ lu bơ̆n tơ anăp. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơh email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.